Khrista la amüi jünirü ko jünilarüti, akhudi ihsa Abüdongba Jisu Khrista khyang tu anengse ko adichi amüla jüre. Hiba nyizelang Bodhbar Wednesday ashibülung yang roko aronü Tsingrangba yu nyichonü mübüm nge khütoi palu kushirü la Tsingrangba nyinung dangkhidangnang yingyaro nührü apüm te künyangre. Tsingrangba-nü nührü apüm ala müwajüng. Tsingrangba yu khüdu khinü hiba ashibülung la Abüdongba Jisu Khrista nengla bekhyah khikya kyo changdanung throchehba azengtacho. Amos akhikeh arüh thüre kheh ko thüre anyüh. Tsingrangba yu la hita yonü lile. Amos chapter 8, verses 11 and 12. Ihnü alih la yangkong müdhenung bekhyah tsü chile. Nyitsarüti yangkongnung ta tsang nengdang mah, nyitsarüti khonung ta kih nengdang mah, ta Abüdongba yu nengdang yangkhonung. Ih amichahba Abüdongba-nü choko. Arühnü kihdi lanü kihdichi ko nyücharonü nyüzüduchi pachinung. Arühnü Abüdongba yu apümlang yangchinung ta hütsü müngunung. Abüdongba yu khirü ko yuchirü abinü ala müwajüng. Abüdongba Tsingrangba yu la yoba tsü nyümong khüdu amünü yangkong müdhechanung, ako ihnü hütsü nührü khingchinung e. Amos bekhyah la khai Abüdongba Tsingrangba yocho münyi, arüh thsanyecho thsa, arüh nguchinyecho nguchinü Abüdongba Tsingrangba mümübüba rocho, hütsünü Abüdongba Tsingrangba-nü thingchah changu abi rihlong charoba yuje nührünü ih mümübü khanglang ihnü amünü yangkong nührü yang müdhechanung. Tsang nengdang mah, kih nengdang mah, tange Tsingrangba yu mütsi mükuba nührü yang müdhechanung eba yocho ihsanü müdhe lile. Chenge limih shutsa la ihsanü lümthing müdhechade, hiba kih yu hi roba adela chonu jongnü royale, ihsa apüm ringba traba hamülingnü jingkhangba lile. Ako hi nengdang yudsirüti chahnü dikehba, müyudsirüti, nyitsarü limih la müyurüti adrongnü tsuba yongba chonu khüdu anyüh nengdang, mahkhang hapta khüdu anyüh, nyümong müyü münga nengdang la khyübülungnü yopole. Hiri tsuba yongba khyübülung yobaba ko tsuba hila limih shutsa tase zehsohnung khyanglang du, ako hütsü alirünüsü alirü shidüm, ailümrünüsü ailümrü shidüm, arüh palu kocho khyübülungnü yobaba hütsü tsu yongnü ihsa limih shutsa la mütsangnangba tase zehnü lirole. Ta hi apüm ihsanü müdhele limih shutsa tase zehnung nengdang du Israelrütinü arüh shitselang ayung Kanan limih müchide arühnü jümjümba tsü limih shutsa la tsuba yongba atsa müngu, tuepü ihrü rangmüla noro konü ihrü khyang shu mütapro, ihrü khyang tsang atsa mütapro, ihrü khyang kih mütiro ko arühnü jümjümcho complain thsacho. Hi apüm tsü amünü nengdang mah, tange limih shutsa tsuba yongba nengdang Israelrütinü complain thsachoba ihsanü nüchehcho wakhala khode khiro tsitsa ngu lile. Ihsa adrongnü limih shutsa nengdang du tsuba yongba khütang kakyo liyo yobaba tu mütsa, chonu anyüh asang müyü khangdichola kakyo lile, khangchi lile ko yochehnung kohle. Tange Abüdongba Jisu Khrista yu yang ihsanü khode khimülarünang, hila nyümong khüdu tsuba yongba tsüla shutsa hila nyümong khüdu sobenung, tange khodesü müchangba amünü tsüla nührünü lichehnung, amünü nengdang tsuba yongba khütoi riki yobaro, Abüdongba-nü tsingdhingre langlang ihsa amünü khümchonung nengdang tsuba yongba khütoi riki yobaro. Amüi jünirüti, sanü tsadi, ihsa apümnü shomülang hiba yu khu ihsa lasih king la chodanung. Adüzünü khütanang khüdu ihsa lilang train müküro pehko tsuba yongba hiba, mahkhang tata mal hiba müküro pehko, alang müle adela khangdi pehko, chonu anyüh asang ko yolang ihsanü kalinla chonu khütoi tsunung nengdang zakehbanung Nagarü nengdang hütsü tsuba yongkade alongdi mühle. Nüsü hiba warü nengdang du mah, tange limih shutsa nengdang khüi dashi nünü rungnüm yobaro. Ihsa apümnü lümthingde limih shutsa nengdang sü zakehbanung müshonung tsü atsalang. Tange hiba yunü ihsa te yongyeba tsü amünü nengdang nünü khütoi Tsingrangba yu zakehbaro. Abüdongba yu la yoba tsü achangka nyümong rode Abüdongba Tsingrangba-nü lang baba baba limih yang müthehchanung e, atrünung baba rosohnung e, yangkong mütosohnung, khitsu khio amütsa rosohnung, alio zingsohnung, tsuwa yuwa amütsa adrong rosohnung, tange hi adikeh tueko nührünü tata taring hi adikeh tueko Bible la yonü lile. Ihsa apümnü tuturü ade yusi yuchi yaro, hiri apüm tsü adikehrü tuerü bai. Ihsa chingi khütang trarü, ako khütang ringrü, dongkhu chütunung mi phamüling ta hi adikehre ko yo lile. Abüdongba Tsingrangba yu la yoba tsü khode limih lümthingnungnang, India limih ihsanü amülaulongnü ihsa limih lümthingde. Business labi khütang chobo yale, ayeba, nü chirüti adela, mürü chinung thsa kangrü tsü, tsi hütsütoi, zütu yarüba, train, nü chirüti arüh department rü, tsi hütsütoi, zütu yarüba, hütsütu mah, tange hila, khütoi shitsa phalerü liro, abüdongrü, ayinungrü, hitoi phampapa, hütsüro khyanungrü ko zangke müthehcharü ko, thangchinü, nyitsarü rü chi mütsarü tsü, alang müliba, abüdongrü sü kosharü, imüchirü sü kosharü, khütang zütu yale. Amünyeuba, ihsa lithro dominü, ashibülung mürorü tsü, khemüba yonungba, adela, müyoperü tsü, kangla, lakh thüre ronung liba sala, lakh münga thüro tu ronung kang beba. Thüre nolüm chonung mükhu yoyaba sü, tsüdarü tsü, khüta mütsarü tsü, ko bichi be kanglang, lithro ko Tsingrangba khyang chonung liba sü, adela, aikya kya choba du chonung thsa kang kanglang, ihsa lithro dominü, aronung lang tsü, mütsi berüba, hütsü kyoba, la, chola, tsuba yongba lami mütsi, kutsilang roba lami mütsi royale, amna yangkong du maba ihsa bekhyala, kamatio, khüta nang thsaki khang müli, adesü aronung chonu, ayung tsü mütsarü tsü khang di beba langlang, ihsa chonu khütoi, tsubanung, yongbanung, ihsanü yonung müko. Tsuba yongba hila, kula tham khanglang, khüta mütsarü tsü nyümong, akhikya nengdangla, kurümrü te nyanung, mahkhang khüdenang müko dokan amünyi lanü, linung kole, alang müli khanglang sünung müli la ko khüdenang, mükonü, fanung sü kole, tangi hütsü apüm tsü, dudu thsale ngesü, amna nengdang mah, tangi limih shutsü nengdang du, ihsanü, yangchire, limih shutsü akang libanung du, tangi hila, Tsingrangba yunü yongyaba tsü, amna tsuyongnung, mütsi mükuronung e, amna tsuyongnung, mütsi mükuronung, amna la zikehsohba, amna la, ala, nolüm atsa kyo, müya mürü zisohnung nengdang, Tsingrangba yu hi khunü zire. Khodesü ihsa shibülung baro, Tsingrangba yu nyichore, ako ihsa künyangta Tsingrangba mübüre. Atsiba chonu, March mükeba anye dashi, ihsa devotional revival khütang lange ne kyo, abüdongba müpo tangki dang nang taba sü. Chenge, ashibülung kulang joba tingkhang, naye khüdi, potbar hunibar ko, müpanya, devotional ashibülung rora müliberü. Adela, yusi mütsarü tsü, rongye ngesü, müpanye ngesü, aro mütsarü. Parünü, rokonü akhingchi chakhang mütsa, ringrü, trarü. Parünü, müchong khüdi hütsüla yoko hidade thsako yoba du tsü mah, tangi, paper tila, aningmi charo, lithro aningmi tangchi chakhang lang phamülingrü tsüba, ihsa khüta dosü, thangchinü müpanung mütsa berü, ihsa apümnü, Tsingrangba yu nyichoba sala, mütsi müku beba tsü, hi khüdu mah-o, ko khütang longmire, Amos shangla, 8th century BC avamla, hiroh-i dikehcho ihsanü ngulile, Tsingrangba yula, mütsi müku becho, abüdongba Tsingrangba müpanye nye, amüba mütsa kang becho, ako, abüdongba Tsingrangbanü, yangkong müthehchanung e, amna ko yoba tsü arüh bekhyala, dikehcho e, ihsa apümnü, lümthing khangla, ko ihnü iya kangla lümthingde, iya dela kang, thanyangba münga thüro role, ihnü ako, diba, ashibülung bunung mi yadi beba, adüzü. Lango khüdu, kyasenung e, tunang ko hütsüba, tangi, ringba, taba, hütsüba, tsangnang tsü karo khangla, hiba atsa khai coronavirus liro, hi fakirala, aya, amai ko khütanung angko, mui ko atsa yangchi trotanung müli, ringrü, trarü, khüdu binü, choke chola tsangnang khüdu kyonü, kata tami amünyi mübaba, atsa khüdu thsachonü, kubelangrü chonung mi trarüba, hütsünü mükhah atanungba, tashibülungnü, meeting chiting lapcho yulüm dasü, talinü ko, yadi pacharüba, müpanye se, müpacherü, ihsanü lümko, communist limih la tu, amüba mütsanung mah la, ihsa lila la tu mütsako, lümthing yaba sü, ihsa lila mi, amükangnü, sünü tu müyonge, vakonü müpo pümnung mi, shangrü müyangrü mi trataba, abi khüde rachichonü ang, khailang müpürochonü ang ko, kukhila, thelarü, tsuzarü mi, pache payo khang, katrida karing ring, müsü, müshirüta cheba, bekhyah khüdu rochi beko, azünü, amna yangkong ko yoba tsü, ihsa bekhyah la mi, himi khüdu mah-o, adikehrü mah-o ko, ihnü, bekhyah apümla, lümche rore. Ihsa apümla, abüdongba Jisu Khrista mübünung bünung, khütang banyerü, tangi longmi, alongmi nungke. Colony la tu, palu kukhi kurum kushi tu shibülung nü, dangkhidangnang khüta choba, ihnü, nührü adrong ko, nührü apüm te künyangre. Atsiba, March chonu mükyeba anyi dashila, Sunday school child class, künyang nü shibülung, azarüti khütang khitsa, Tsingrangba yuse atsa nyichonü, nohlüm atsa khyaba sala, azarü yuva müyuchi, khitsa cho yuva müyuchi, Bible khicho yuva müyuchi kangpehre. Ashibülung kula künyang ta nü khitsanü, Tsingrangba mübüba, dangkhidangnang khitsaba, nü ying khüdi müyuchi, youth ashibülung anyi zelang asangba jila libasa, nü ying khüdi kangpehre, khingkurü ashibülung, anyanya, takuba jila nü tikehbasa, nü ying khüdi ashibülung kula sümüngu pehre, amüi, sanü zati, alung minung ke ihsa ashibülung kuti, yutsirüti ashibülung kuti nü ying khüdi pehjüba tsü. Communist limih khüdu mah ko, tange atsa ta chonü, kate ta karing ring, mübünung, mübü beba hi, ihsa bekhyah la, khode, amülichi khüdu ronung nü amba khütang apüm nü dangkhidangnang yingyale. Kihkhang müli, nü ashibülung müro, müro, müro yaba khanglang, hiba yuva mütsa chonü, nü adesü khangdi pehjüba, nü changnangba yüpji la khüdu beba so pehchoi langlang. Palu ashibülung ku münguba, nü kung la jurang pehnung mürang, amüi shangrü zati. Kihkhang müli nü changnangnü, hi sheshe nü changnang pehchoba, ashibülung müro yaba, zere yaba tu tsüma, tange nünü, ashibülung mi mi sa pehnung ko. Shangrü müyangrü shirüta nü dangkhidangnang aro khitsaba sani, yujeba nünü, adela müngu pehnung ko. Hütsü sheshe nü kihkhang müli nü so pehchoi langlang, akang la nü nengdang, ade ashibülung kula, müza tu cheba, hütsüba tsü achangka thsanung mürang, hütsünü Tsingrangba yula, bekhyah atsa lichong, tunüo nyümong di amütsa lile, tsa te khing lide, tuepü Abüdongba mübünung mürocho. Tsa te khing lide, tuepü Abüdongba ku müyangchicho, amüdong müyangchicho. Atsanü phanüpba ipaba khanglang la, nünü regret thsanung, lümthingnung, tange bekhyah münüpa linung ko. Ihsa apümnü, adele shirütaba sü ringba taba nü jingbe ko, khüta mürachi be ko, yanglung la bürü, adirü langnürütinü, yadirü tsü khüta do sümüba, phone la tunü dangkhidangnang chata, Troda rochoba, ihnü, hiba hapta kala, ihnü shiro lile, atanyang kukhi khüdula, nagarjanglang, aning tsinungba. Yoko, nyümong anyi asang linü, he, karonung e, trodanung e ko yade, zide thongyingnü, khai ihsa Dimapur town la, hütsüba atsa, coronavirus, fakirü tikeh ko ba tsü chonang, zide romangnü, colony apüm püpütinü, yadi pe, tela, nyitsarü pachehnung mi mütsa beba, suro khüdu mütoba, atanyang, ke athala, Abüdongrünü, mütsarü tsü, ihrü mi ihrü mülinge, hütsüko, yangli lüm phone lanü, nohlüm khechangba yochonü, arüh phone, mic khangthu yobaba khanglang, speaker khangthu yobaba khanglang, kulanü, Bible khinü, akhunga ning tsichonü, müsa checho dangkhidangnang choba, ihnü khütang nung mi lüm cherore, Vanü tro nyerü tange mütro cheba, Tsingrangba yu nyinyonü, mahkhanglang dangkhidangnang atsa, tsuzarü müwachonü khyaso nyerü, tange adela alang müli. Nü changnangba yüpji la roba, nü kulang ro khechonung minü, adela dikehrütinü, bekhyah mücha cheba. Kamateo khüdubinü süsü, mürachisoba e ko, adesü ala aziu khangdi pehjü khanglang, asüsürü mütonge, nü chokula, ako ihsa kukhila, sürü kukhila mütochonang, arüh müling tunü tu nguchinung nü nguchi pehnung chako, müshirüta pehnung, sünü yonung kocho. Hütsünü Tsingrangba yula yoba tsü, bekhyah atsa lichongre, nyümong di amütsa lile, Abüdongba Jisu Khrista yunü yochoroi, rong, hiroh-i bekhyah atsa de, Abüdongba yang rong, ade rong, ade rong, Jisu yuva nünü tside ade rong, amünyi la tu likhang, tati khangthu müngunung, nü kihchicho münunung, adirong, jünirüti. Abüdongba Jisu Khrista yu, mümünutinü nünü khüpalong yobang. Mümünutinü, tsuba yongba khüpalong yoba choroi. Abüdongba te shangrü thsapeng. Abüdongba Jisu Khrista mübünung. Palu kula duma, ta amübükuh yangchichenung, bachenung tsü, langnü tsü khangthu jang, ako Abüdongba yu, he tsünü, tsuyongnü, künyang libanung, Abüdongbanü lang müla khüdi khangthu yoba jang ko, ihsa yutsirütinü ala khüku jechenung, tunü anü yangkong tsü, ronung e ko yoba tsü, ihsa bekhyah la, amübü banung mi mütsaba bekhyah khüdu rochiyarü tsü, kamateo, hi shirüba khanglang, münya liba khürü sü khanglang, arüh nengdang la, anü yangkong tsü shirüba khanglang tu, sotirüba mürang. Ihsa nengdang, mahkhang asürünü, Abüdongba Jisu Khrista jingring taro, Abüdongbanü kutsuk yoba jünü dashi, hiba bekhyah kuba aronung, adesü phakyu asi turonung nü ayonung mako, tange ihsa bekhyah la, anü yangkong hi, ade shiro yarü müchang ihsanü, tikeh yalenung, ihsa apümnü palu kula du sü thsange, ala khaku chacho Abüdongba Jisu Khrista ningla, dangkhidangnangnü amüwanung la nohlüm atsa kyo wünung müküpnung nü, ako amüskeh la, anü yangku ihnü müthehchanung, yocho münyi tsatsa khangla ihnü müthehchanung, ko yoba yu khüdunü ihsa te chechore, ihsa apümnü, Abüdongba rihlong chüroba, ihsa chah mükorosohnung tsü, dangkhidangnangnü, Abüdongba te, bekhyah ko shikhe atsa zanü, khangdu jang, zanü jang jang, bachi jang ko dangkhidangnang jingnung, dangkhidangnangre. Amüiba uwa, nü yu nyicho sohcho nü khyang aningse amüla jüre. Ihrünü nyicho ko pehnungba mah ta nguchi kangnü nguchiba nung nünü trong ko rakong ta. Aronung hunibar romang ihrü thali. Nü yu münyicho ta shinü chomang nü ihrü nyeba müibi nyaling trong rakongba. Nü khila piyojo dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Nü ite li aromang zarore ala mürara rode ite ling atrora ko atbachi mülide su müzerara.